Tara, tara. Amon didi sini, sir. Ito man, mga akon mga kamote. Kay waray man ako nakita nga ganas dida. Badaw nga pinisti ka, pukrata gad ton imo mga mata. Waray nakikita. Badaw. Badaw, Tod, nga pisti ka, kay hani ka malangayan, kanina pa ak nagbibiling-biling ha imo. Kay didto, yutod. Kuan, inin. Susugoon ko unta ikaw ngadto kanda Pare Dudit, papaaroon ko ikaw ngadto hin ganas kay magtutula kita hin sabaw, mahigop-higop. Sige na, Tod, kita na. Sige na, aro hin ganas, Tod, ha? Oo. Damo na, damo, ha? Oo. Huh. Pwede ko makakabalik. Balik la yun, Tod. Oo. Daw nga pinisti ini, kanina pa ak naghihinaring. Waray pa pagkakaharing. Huh. Ini. Pare Dudit. Oy, ano ton imo tuyo, John? Naparo hi Patod Michael hin ganas. Ha? Naparo ganas. Badaw nga pinisti ka. Kamo la it nakakaubos iton akon ganas didi. Di kon karuyag nimo mangutan, ikaw na pagkadto, si kadto na la. Ipakadto. Badaw ni Pare Michael nga pinisti hiya, hiya gud la it nakakaubos iton akon kaganasan didto. Huh! Hain ba ito nga kaganasan nga pisti? Waray man dinhi. Hain ba ito nga kaganasan dinhi nga pisti hiya? Waray man ito. Ah! Waray man ito dinhi kaganasan. Ah! Sisigngon ko na la hi Patod nga waray ito didto nga ganas. Kaiha man ni Patod nga pisti hiya nga ginsusugo, adi. Magluluto pa ako hin isda. Oy, ano, Tod, hain an ganas, Tod? Waray man ito, Tod, nga kaganasan, waray man ko kita didto. Ano nga pinisti ka, nga mga ganas, Tod, ada't ligid dat kalsada. Pangwa didto kay, hus, nga pinisti nga adin, magab-i na, magluluto pa hin isda. Kay waray. Ada't ligid dat kalsada, pangitaa, ha, pangitaa ito maupay. Pinisti ka nga ginsusugo. Diretso lang ka di balay, ha, kadi ako. Oy! Oy, ano, John, ano ton imo tuyo akon? Dit, kay waray man to nga kaganasan didto. Badaw nga pinisti ka. Bakit nimo gintamak-tamakan? May-ari pa naman didto bag-o nga lumo nga pisti ka, ha? Waray man didto. Badaw. Kay diin ka kumadto? Didto. Tara, ngadto kita, ngadto kita. Tara. Tara, tara. Tara, tara. Amon didi sini, sir. Ito man, mga akon mga kamote. Kay waray man ako nakita nga ganas dida. Badaw nga pinisti ka, pukrata gad ton imo mga mata. Waray nakikita. Badaw nga pinisti ka, nakakaatrasar ka la iton akon lakat. Kadi, makadi na ako, di, bahala ka na dida. O sige. Waray man ako nakikita nga ganas dinhi nga pinisti hiya. Sisigngon ko na la hi Patod nga waray ganas dinhi. Tod! Tod! Oy! Tod! Hain an ganas, Tod? Waray gud ganas didto, Tod. Pasensya na, Tod. Badaw nga pinisti ka, Tod. Ay paglinamon, ha? Ay paglinamon. Waray gud. Pakatulog to. Bilngan, bilngan na lang adto an kuan. Bilngan adto an akon sinangkaan nga kuan. Pamilya, may ngaran adto. Adto na. Waray pa gud ka makusog lumamon. Di ka pa gud na. Ada la it kaganasan dida. Pinisti ka.